Centrafricaine, Centrafricain, molenge ti kodro, 20h, heure de Bangui alingbi awe, 21h, heure de Paris, 15h, heure de New York. Mbi ye ti bara ala kue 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 kue. Mbi mu merci aussi mingi, mingi, mingi na azo so si ayeke soutenir mbi. Ayeke kete bira ape. Ayeke kota bira parce que ala hinga discours ti mbi achangé ape. Jamais. Discours ti mbi achangé ape. Mais tënë so mbi tene ge so, mbi yeke tene na ala ajeune. Ala so ala hon 70 wala 75% ti apopulation. L'heure so e ga ti gue na vote, ayeke ge mingi ni ayeke ajeune, ala so ayeke na 18 ans ti gue jusqu'à na ya ti a50, 55, 60, parce que à 58 ans, akoli akui mingi. Awali laa ague mingi asi na 60 ans. Donc azo so mingi ayeke voter ayeke ajeune. Il faut le ti ala zi, ajeune, le ti ala zi titene kodro so abuba ape. E ayaya ti ala, ababa ti ala, e buba ni mingi. E buba ni na lege ti sioni be, na lege ti kota be, na lege ti nzingo nginza ti leta, na lege ti kangango lege na mba ti e, na lege ti sara chasse à la sorcière, na lege ti tene mo ye ti sara élection, mo so mo yeke na ndö ti gbia ni, mo yeke gi manière ti kanga lege na ambeni amba ti mo. Mbi ga ti tete so na ala ajeune. Il faut tongana e yeke gue ande na élection, temps ti tene aréviser constitution ayeke encore ape. Mais tongana e gue ande na élection si mbeni zo amu, wala ala ajeune ala mu, wala ayeke Touadéra laa angba na li ni, il faut ala ajeune ala hunda na Assemblée nationale. Parce que na ya ti législative so aga so, il faut ala ajeune aza iri ti ala mingi titene na niveau ti assemblée amodifier constitution, amodifier code électoral, titene ala amolenge so ala si na 30 ans, ala lingbi ti ga président. Il faut aku ni jusqu'à 35 ans pepe. Mo yeke na 25 ans, déjà mo yeke na maîtrise. Ambeni ayeke wara doctorat na 26, 27. Mo yeke professeur ti université na 30 ans. Mo peut ti ga président ape. Atene mo ngba buburu, non. Aconstitution so mingi azo so ayeke sara so, ala taille ni gi sur mesure titene gi ala anderengba ni laa si angba lakue ti gungo na ti dengo gaba. Ayeke za caution. Mbi tene na ala lani, mbi tene na ala o. Ah, baa aye ti za caution na 50 000. Mais mbi yeke na ya ti gouvernement, mbi yeke conseiller ti président. Mbi ga traître. Titene mbi tene na ala, mbi tene na ala, ah, baa ayeke za ye so ayeke ga 50 000. Ka ala asociété civile, ala londo ma. Ala londo titene ala ke. Ala gue asara sit-in na devant ti assemblée, atene non, non. 50 millions wala nyen ni so ahon ndo ni mingi. Ma baa ague mbi zo oko asara ape, aza 15 millions awe. Parce que azo so ala élire ala, aza ala assemblée ka so, ala laa adoit titene abaa mawa ti ala apeuple. Parce que ala yeke représenter apeuple, apeuple laa élire ala tongaso aélire président. Ala laa adoit ti tene non à l'unanimité ti gango président. Apeut ti kiri même na 1 million. Tongaso quand même ala ajeune ala peut. Mais mo wara da ti propriété bâtie ni na l'heure ti nyen titene mo gue ga président? Baa tënë so mbi ga ti tene na ala rapidement na introduction titene le ti ala akpingba, temps ti ahon awe. Mbi kiri encore titene mbi gboto mê ti ambeni azo so ala yeke ajeune, ambeni ayeke a-adulte, ambeni ayeke aministre, ambeni ayeke aconseiller na mbi na palais kâ, ambeni ayeke adéputé. So ala yeke sara mbeti na mbi na ya ti Facebook, atene mbi o, baa zo tongaso lo nzi, baa zo tongaso lo sere na lege ni ape, il faut mbi ga mbi tene. Atene il faut mbi ga mbi to Dologuélé na ndö ti mbeni atënë ti Madoff wala ti Zongo Oil. Il faut mbi ga mbi to Ziguélé na ndö ti ambeni atënë, pourquoi mbi sauter période ti Ziguélé si mbi tete ndö ti Ziguélé ape, mbi tete gi ndö ti ambeni. Azo ayeke sara lettre na mbi gbani gbani, ambeni ayeke tokua même na email titene azonga zo tongaso. Mais mbi tene na ala, mbi ayeke perroquet ape. Mbi ayeke perroquet ape. Mo so mo ye ti tene tënë contre Ziguélé, contre Touadéra, contre Dologuélé, contre Bokassa, mo wani mo ga, mo za le ti mo dandara, mo tene tënë ni na ala. Mais mo peut ti passer na mbi Nguandika si mbi tene ape. Ala sara ngia. Fade mbi yeke na le ti Facebook, mbi yeke za conversation secrète ti mbi na ala titene azo abaa comment ala yeke méchant, mesquin. Ala yeke leka ande kodro ni tongaso? Ala de ti mu kodro ape, déjà ala commencer ti te tere ti ala entre ala, so ayeke nzoni ape. Ni laa mbi gboto mê ti ala. Laso e yeke tene tënë ti... e yeke sara bref résumé ti cours magistral numéro 4. Ala ma cours magistral numéro 4. So lani e baa so, résumé laa ayeke tongana nyen? Na tënë so e tene lani, e tene il faut apolitiser armée ape. Asara tënë ti mara na ya ti armée ape. A utiliser encore amilitaire tongana aide de camp ape. Baa tiri laa ayeke ka na Obo awe. Azo adema, azo atoto. Akota zo ti parti ague na radio titene atene, asociété civile ague atene tënë. Mais anouveau riche, ala so anommé ala aministre fafaso, anommé ala adirecteurs généraux fafaso, ala yeke achargé de mission. Ambeni so ayeke a-aide de camp ti aministre. Ala kue gi na aide de camp. Mo ga ti li palais, si mo mu couloir ti da so na mbage ti inspecteur général d'État so. Mo baa zo asi ni kue gi aturugu. Mo baa même asimple conseiller na quartier, na yanga da ti ala aturugu ayeke omene. Ambeni ayeke so ayeke accompagner amolenge ti ala marché, na école. Ambeni ayeke so ayeke accompagner awali ti ala. Mo ga ti baa na temps ti wala ministre ti défense tongana lo yeke koli, tongana wali lo aga ti gue na marché so, ayeke amilitaire 30 na akota ngombe laa ayeke mu peko ti ala. Non. Ayeke tongaso ape. Il faut ala za armée asara kua ti armée ti lo. E ye titene armée ti e aga armée disciplinée, pluriethnique et respectueux des droits humains. E za kua ti agarde corps so, za président ni ala yeke na agarde corps ti ala. Mais e na mo e laa e gue na kua na palais. E na mo yeke gue na kua na ya ti ministère. E na mo gue kua na ya ti abureau. AMINUSCA amu ndo kue awe. AMINUSCA amu ndo tout. Tongana AMINUSCA amu ndo tout, afa que sécurité ayeke na ya ti kodro awe. Mais nda ti a-aide camp ni so nyen? Même aide camp ti akota zo kue ayeke na aide camp. Mbi Nguandika so, jamais. Parce que mo zo oko mo yeke na gba ti aide camp so mingi ni ayeke gi afamille ti mo. Mo yeke hunda titene mo wara a-aide camp ni awe. Fadeso ayeke payer ala. Aide camp oko 50 000 na ndö ti salaire lo. Mais mo zo oko mo yeke déjà six aide camp so, kanda 300 000 laa ayeke buba gi ndali ti mo oko, plus salaire mo, plus PGA so amu na ala. E gboto mê ti ministre ti défense, mbi Nguandika, na conseil ti sécurité so e yeke sara chaque mercredi. E tene tënë so na lo jusqu'à laso ade ti régler ape. Baa so ayeke nzoni ape. E tene aussi e ye encore assassinat politique ape. Tongana ala yeke na chance titene ala mu pouvoir na 2020-2021, ou si ayeke encore Touadéra laa angba ndo ni, wala si ayeke Dologuélé, wala si ayeke mbeni zo, il faut e za lege ti assassinat politique. Mais mbi ye titene ajeune ala londo, ala mobiliser tere ti ala titene ala mu pouvoir, e changer République centrafricaine biani biani titene e gue vers l'avenir prometteur. Titene e wara démocratie na kodro ti e, e duti na siriri. Fade azo so adö ngombe na ya ti akete kodro, Ali Darassa o, a3R o, Al-Khatim o, a-anti-balaka o, ala so, fade ala yeke za ngombe na sese awe. Parce que ala so aka so, ala kpe ti ala mbeto ti e ape. E so e yeke na ndö ti pouvoir so, ala kpe mbeto ti e ape. Ala yeke sara gi ngia na e, ala kpe mbeto ti e ape. Mais il faut ye achanger, titene ala ma. E ye encore règlement de compte ou chasse à la sorcière so ayeke bien ape. Mbi tene na ala lani aussi, mbi tene fade il faut e sara, ande mbi proposer titene mbi baa na gbia ti kodro a organiser mbeni so a iri atene cérémonie ti hommage na azo so kue si à chaque régime afâ ala na mbana, a assassiné ala, crime politique. Mbi hunda so déjà, mbi sara mbi ti ni awe, mbi yeke yoro na gbia ti kodro titene avant titene e gue na élection, il faut asara so titene azo asara deuil. Ambeni abaa babâ ti ala ape, ambeni awali abaa koli ti ala ape, ala kui gi tongaso, hein, ala kui mingi na temps ti Bokassa, ala kui mingi na temps ti Kolingba, ala kui mingi na temps ti Patassé, ala kui mingi na temps ti Bozizé, ala kui na temps ti Djotodia ahon ndö ni. Ala ngba ti kui ndali ti azo ti Djotodia so a iri ala tene ala a-Seleka, na azo so ayeke na poko ti Bozizé, atene ayeke a-anti-balaka, ala ngba ti fâ zo. Tongana e ga ti sara cérémonie so, il faut ade iri ti azo ni oko oko, ade régime. Atene baa mo régime so, baa zo so si mo fâ ala laa. Titene amu quand même mburu ti wâ, amu na afamille ni, ala yu vuru bongo, e sara deuil ni, et puis chaque année, e ke sara quand même commémoration titene be ti azo ade. Mo baa na Rwanda, chaque année, ala yeke sara commémoration ti azo so si ala de tere na nzenze, afâ tere. Gi amolenge kodro afâ tere. Comme apeut ti hinga iri ti ala ape, ague amu bio ti li ti ala, squelette ti ala, amu bio ti li ti ala, azia na ya ti mbeni musée. Titene agénération agirisa ye so apassé ape. Mais il faut asara na e ge. Il faut ade iri ti azo so kue akui kua ti mbana. Ade iri ti ala kue. Ade iri ti azo so afâ ala. Asara na le ti mbeti livre d'or. Titene e hinga. Baa atënë so si e na ala e tene lani bien. Na question ti cours ti numéro 4 so laa. Bon, e si fadeso na tënë ti a-élection. Tënë ti a-élection ayeke nyen? Mbi tene, na temps ti élection, e yeke baa temps ti élection législative na présidentielle ti 2011. Asara élection so lani tongana nyen? E yeke baa ti aussi ti 2015, 2016 so. Ni laa. Mais kozo si mbi mu tënë na ndö ti élection ti 2011, mbi kiri na poko titene mbi tene agbia, ala so ala yeke ma mbi. Wala ayeke mo Touadéra mo yeke ma mbi, actuellement mo laa mo yeke gbia. Mbeni gbia ayeke na RCA so ape, ayeke mo. Wala mo yeke ma mbi. Mbi tene aussi na azo ti ANE. Mbi tene na azo ti Cour constitutionnelle. Mbi tene na azo ti fango ngbanga. Il faut tongana élection aga, ala gi manière titene a écarter ambeni acandidat so abaa tene ala yeke ngangu ape. So a iri atene candidat potentiel. Hein? Mo baa, na 1999, e ga ti gue na élection so, e gue na élection na gbe ti mbeni fini mama ndia so Patassé asigi na ni. Na ya ti mama ndia so, lo na azo ti lo, na ajuge ti lo, na aconstitutionnaliste ti lo, ala ma tere. Ayoro na ya ti mama ndia so atene, il faut mo yeke gi nationalité centrafricaine. Si mo lingbi titene mo zia iri ti mo titene mo ga président ti kodro. Yeda so ayeke nationalisme laa. Mais lo sara so parce que lo hinga lo tene gongo na élection so, Kolingba ayeke français. Ngouandjika ayeke français. Pouzère ayeke français. Massi ayeke français. A dû na ala kue na AEF. Na le ti mbeti ti ngu ti e asara da République française, territoire de pan, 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 pan. E renoncer na nationalité ni ape. Mais ala ga sara constitution ayoro da awe. Mbeni iri ti koli incontroversé so lo ke kozo na RDC, Teka Motege spécial. Lo ke changer gi parti ni, lo ga na MLPC, iri ti lo Eric Sorongope. Eric Sorongope laa ayeke directeur de campagne ti Patassé lani. Mo gue so Cour constitutionnelle ade iri ti e kue titene e gue dega baa awe. Mo gue na Patassé, ala gue ala déposer plainte contre e na Cour constitutionnelle, atene il faut a invalider candidature ti e parce que na ya ti mbeni article ti Cour constitutionnelle, mo so mo yeke gi na nationalité use, mo peut ti gue ape. E na aKolingba, na aPouzère, na Charles Massi, paix à son âme. E mu avocat, avocat ti e ayeke maître Zarambaud. E gue na ni ngbii jusqu'à e gagner procès ni. E gagner procès. E tene bon, ala fa certificat ti nationalité ni. Il faut ala fa. Il faut ala fa certificat ti nationalité. Même si e yeke na nationalité ni, mais il faut ala fa ni. Mais ala fa ape. Parce que ala laa accusé e, ala doit ti tene afa preuve ni. E gue na élection, baa so cas ti 1999 laa. Na cas ti 2005 encore. Martin Ziguélé, lo laa lo gagné élection ti 2005. Zo kue ahinga, mbi démontrer na ala lani awe. Mbi tene Wenezoui amu avion ague na peko ti Sessou, administrateur ti élection, ti ordinateur ni. Tongana atene oh lo kuya si intervenir lo, ala gue na fichier ti la police Interpol. Amu aticket ti afiche ti renseignement ti embarquement ti la police so. Tongana atene agirisa, ala gue na pays de destination ni. Fade ala ke wara atene entre adeux tours so, lo gue ti gi nyen na kodro so si Sessou ayeke daa. Hein? Bon, mo Martin Ziguélé kue, au lieu titene mo ga mo baa mbeni docteur ge na Bangui, tongaso e yeke baa ge so, e yeke na adiabète, e yeke na ambeni amaladie, e honde li ni awe, e gue pete goro na ambeni adocteur asara atene e yeke apte. Bozizé ayeke na diabète awe. Gbâ ti azo so kue ague ti ga élection so, ambeni lê ti ala abaa ndo mbirimbiri ape. Patassé la, est-ce que lo baa ndo lani mbirimbiri? Normalement, de ga président ape. Mais comme mbeni docteur ayeke, lo pete goro na lo awe, allez, atene lo yeke de bonne santé. Mo Ziguélé, mo gue mo baa ti mo ambeni adocteur ti afrançais na yaka so. Azia na lê ti mbeti ti lo atene, Monsieur Ziguélé apparemment en bonne santé. Cheke. Mais tënë ti apparemment en bonne santé so, na 2005, ala invalidé lo. Azi lo na ya ni. Mais tongana azi lo awe so, lo do sisi, lo mu avocat. Kue zéro. Ahon gba, e mu avion, e gue na gbe ti Bongo. Parce que e yeke mbo, e yeke mbo ti Gabon, e yeke mbo ti Tchad, e yeke mbo ti Congo Brazzaville. Mbeni kete awe so, e akpanda ni, e kpe we, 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 we. E gue na gbe ti apatron ti e ni titene e gue leke tënë ni kâ. E gue si kâ awe leke tënë, si na aZiguélé kue ga. So ayeke 2005 laa. Mais na 2011, pareil. Hein? Patassé na azo ti Cour constitutionnelle vendue. Ague abaa ala, mbi tene Patassé, Bozizé, ala gi manière ti invalider candidature ti Patassé gba. Ala gi manière ni gba. Si e na Patassé e gue, mais e yeke ti ande na tënë ti élection 2011, mbi yeke tene na ala. 2011 ahon awe, fini élection ni ayeke so wa? Hein? Mbi zia aélection ti atransition so, bon, so gi ambeni amascarade laa. Mais élection ti 2015-2016, même chose. Na milieu ti e mbeni président ayeke ape. E kue laa e yeke gi acandidat so, e yeke nga angbele apremier ministre na aministre. Hein? Kapou so laa lo de ti ga ti lo mbeni wala ministre ape. Mais tanga ti e tout gi angberengba awe. Gi azo so e te ngbii pembe ti e abe na lani awe, si e zia iri ti e titene e ga candidat. Mais so kue so, ambeni aforce extérieure, azo ti zone ti CEMAC, azo ti CEEAC, na ambeni ajuge, na ambeni azo so ayeke ge so, ala ye ambeni acandidat so ape so. Hé, mais ala gue acomploter na ndö ti Ziguélé awe. Atene il faut Ziguélé aga candidat ape. Atene Ziguélé lani lo na ya ti transition, ala sara mbeni faux décret. Wala ayeke faux ou vrai, bon, fade lo Ziguélé ni ande lo yeke expliquer. Parce que depuis so lo expliquer ape. Asara mbeni décret atene Samba Panza anommé lo comme conseiller spécial ti lo Samba Panza, et puis décret muet, et puis mbeni mission ayeke, lo gue na mission ni na Afrique du Sud. Parce que na ya ti ndia ni atene élection ti 2015-2016 so, mo so lani mo yeke na ya ti transition, mo so mo yeke président ti transition ni ou chef d'État ti transition ou président ti parlement ti transition ou mo yeke nyen na ya ti transition, mo yeke na droit ti zia iri ti mo ti gango. Hein? A ni laa lani. Bon, ala gi manière ti écarter Ziguélé, atene vene so na ndö ti lo. Wala ayeke vene, wala ayeke vene ape, fade lo laa lo yeke tene. Mais mbi sara ti mbi na ya ti livre ti mbi awe. Mbeni zo ni encore zo wa? Michel Amine. Tongana Michel Amine lani, ala écarter lo ape, ka ye ni ayeke nde laso. Mais e yeke si daa ande. Ala gue ngbii atene ouais, lo yeke na carte de séjour, lo ye ti voyager na carte de séjour, ou lo yeke na passeport ti Cameroun, ou comment? Ala sara ngbii ague a-invalider dossier ti Amine. A-invalider dossier ti Amine. Hein? Mais lo de ngangu ape, lo za gi na tënë ti Nzapa. Mbi yeke si ande na ndö ti a-élection so. Mo baa tënë so mbi ga titene mbi tene ala titene il faut na élection ti poko so a sara malin, a gi titene a zi mbeni zo na ya ni so mo baa mo tene lo yeke ngangu zo, fade lo ga ti gagner mo awe, mo zi lo awe, titene mo buba kodro. Baa so laa ayeke buba kodro. So laa si ngonzo ayeke gbu azo, si l'heure so tongana mo gagner awe, lo yeke li na ya ti opposition. Mais opposition systématique, farouche et méchante. Angba ti so lo songo, lo peut ti li ngonda, lo ga rebelle tongaso. A handa Massi lani atene Massi o, lo laa lo yeke ga premier ministre. Aga ti de iri ti premier ministre, ayeke Touadéra. Ngonzo agbu Massi, Massi ali ngonda. Ngonzo agbu Massi, Massi ali ngonda. Si lo wara kua na poko ni so. Hein? Même azo tongana, iri lo ni zo wa, Meckassoua. Hein? Meckassoua asara cinéma. Angba kete Meckassoua ali ngonda. Meckassoua asara cinéma na iri ti Compaoré. Afa atene baa Compaoré laa si afa ita ti lo so, wala président révolutionnaire so, Sankara. Awe, Bozizé atene mais comment? E na mo laa e duti ge encore, mo gue sara mbeni cinéma ti fa kâ, donc mo ye ti tene mo tene ni laa ni fa Patassé. Atumba lo, atumba Meckassoua sauvagement. Mbi laa mbi gue mbi remplacer lo na communication. Baa point ti tënë so mbi tene ala na ndö ti bref résumé, et puis na atënë ti a-élection so laa. E yeke tene tënë ti, voilà, montée en puissance ti FACA. Mais mbi tene ala lani déjà na ya ti 3e cours so awe. FACA abuba ti lo lani awe. Mbeni commando d'élite ayeke ape. Ngombe ayeke ape. Bozizé akpe aza ngombe ni, arebelle aga mu awe. Gbe ti palais jusqu'à nduzu gi ngombe. Poudrière ayeke na palais kâ, kpar ala ga mu so awe. Ngombe ayeke na Bossembélé, kpar ala mu so awe. Sept conteneurs ti ngombe, ala mu so awe. Ala li na ya ti dépôt, ala mu so tout. Ngombe ayeke ape. L'armée aga buba. Élite titene atene mbeni acombattant so to me asi gburu amu ala tongana laso ala yeke ape. Laso, grâce na Union européenne, mais na mbi tene que e suku na ala parce que amilitaire ti e a-entraîner ala gi na keke. Amu gi keke laa aza na maboko ti ala, e suku na ala ngbii. Na coopération ti e na Russie e wara ngombe. Fadeso amilitaire ti e aga nzoni militaire awe. Donc kodro apeut ti compter gi na ndö ti armée so ayeke professionnel, ayeke armée so ayeke multi-ethnique, ayeke armée so ayeke armée républicaine, ayeke armée so ayeke kpe ndia ti zo. Ni laa mbi tene na ala ajeune, ala so kekereke ala yeke mu pouvoir. L'heure so tongana ala ga ti mu pouvoir ande na maboko ti Touadéra, ala yeke wara nzoni armée. Mais il faut ala buba armée ni so pepe. Aleke caserne et puis aleke Bouar pendere awe. Na mbage ti Bouar ayeke ti ouest. Na mbage ti, iri ti kodro ni so ndo wala, Ndélé laa ayeke za ande mbeni kota base kâ. Mbeni ayeke za na Bangassou. Donc yeke na yeke amilitaire ti e ayeke mu ndo. Mbi tene na ala, ala baa na le ti ala, tongana militaire ti kodro ti e asi na mbeni ndo tongaso na ya ti kodro, wala na Bangassou, wala na Bambari, wala na Alindao, wala na Paoua, apopulation asigi apika maboko. So afa atene ala baa pasi mingi. Tongana ala baa taa Congo so ayeke taa militaire ti kodro ti ala, be ti ala ayeke na ngia. Ni laa mbi tene na ala, ala so ala yeke mu ande pouvoir na poko ti Touadéra, il faut ala bata l'armée so, ala améliorer ni. Tënë so mbi ye ti tene na ala rapidement na ndö ti montée en puissance ti FACA laa. Donc mbi tene na ala aita ti mbi, il faut ala sara hange. Hange na politisation ti armée. Hange na recrutement ti mara. Hange na ye so a iri atene népotisme na ya ti l'armée. Mo baa na 2011 londo na 2012, Bozizé aga titene amu azo na ya ti turugu. Lo na molenge ti lo, so ayeke nzi, a iri so racket, me na yanga sango ayeke nzi. Lo na molenge ti lo a iri agbâ ti azo ngbii, ala hon même 50 000. Zo oko oko amu 5000, 5000, 5000, 5000. Titene ala gue asara concours. Azo aka akonza ti ala, aka angbala ti ala, aka abouteille, agboto abrique. Awara 5000 ague apayer awe. Ahanda amolenge so, nyen la apassé pekoni, nyen? Ngonzo agbu amolenge, ala gue ala de statue ti lo so na devant lycée Boganda so, ague alu ni awe. Hein? Mara ti so encore, e yeke baa encore na gbe ti 2016, 2020 so e yeke daa so. Hein? Mais azo, nyama ti li ti ala ayeke daa ape. A-officier, achef de corps ti l'armée so angba ti leke fafadeso, atene aga ti mu zo, il faut amu zo tënë ti mara ape. Il faut amu zo tënë ti hingango ndo. Ala baa que tongana ayeke ti concours ti armée so, ala yeke tene na afamille ti ala, ala yeke fa, ambeni azo ayeke gue na ngonda. Tongana azo ni ayeke zo ti Damara, amu gi azo Bangui ga gue na Damara kâ, ague asara concours ni. Tongana ayeke atene aye ti mu azo ti Bambari, azo so ayeke amara ti ala ti Bambari ayeke na Bangui so, kparrr ala gue na Bambari kâ ti gue sara concours ni titene ala mu place na peko ti azo so. Mais so laa aso mbi mingi ape. Ti so aso mbi si mbi ye ti tene, mara ti nzi so si Bozizé na molenge ti lo asara na 5000 so, fadeso a-officier na achef de corps ayeke sara nzi ni 10 fois plus, aga 50 000. Mbi ye ti tene so tongana nyen? Aye ti mu azo na ya ti corps d'élite ti former ala titene ala ga agarde présidentielle ou agarde titene aduti na devant ti a-institution. A-officier so ayeke mu fiche, a iri ni atene fiche. Tongana fiche so si a remplir, azia iri mo daa tout, mo yeke apte, mo yeke daa awe, so mo sara concours ape, mo gue gi direct. Titene a former mo, apeut tokua mo même na kodro wande. Titene ague a former mo, mo ga na élite. Ala yeke mu afiche so, ala yeke ka na quartier. Hein? So ayeke nzoni ape. Ala yeke ka na 50 000. Mais mara ti kua so Bozizé na molenge ti lo asara lani, e ke ngbii. Encore ala londo ti sara laso. Hein? Mo chef d'état-major ni, mo yeke na ndo wa? Mo ministre ti défense, mo yeke na ndo wa? Titene mo baa comment ayeke buba ya ti armée so, hein? Abendo ti gigi a aider kodro ti e titene azia nzoni armée titene démocratie aga biani. So ayeke nzoni ape. Baa tënë so mbi tene na ala, tënë ti montée en puissance so laa. E passé fadeso na élection présidentielle et législative ti 2011. Sista Angola, merci. Sista Angola Ramadan, quatre fois, cinq fois, Sista Angola.